السلام علیکم سنگت آک، امید خیر خیریت اٹ مرورے۔ پیش تمانن چکر آ، دا ٹائم ہننگ ٹی مستی چانس کننگ سندھ نا ہندا خنرے میہی کو۔ ڈگی اف تا سر؟ نہ نہ، ڈگی اف تا، دا میہیک ماشاءاللہ دا خوافوک آک تا۔ براہوئی اٹ خواہنگ پارہ تا، خواہوک آکو تا۔ اور کنتون لطیف بھائی اوار، لطیف بھائی انت حال والا کو خیر، خیریت سے برابر؟ خیر۔ صفا برابر۔ عمران بھائی اوار۔ انت حال والا کو خیر؟ او لطیف جان، امر لگا ہے سندھ نا میہیک؟ داڑے میہیک ماشاءاللہ بھاز ہے۔ ماشاءاللہ، داڑے میہی ارے، ایڑے اسہ میہی اس خنپرہ۔ ڈگی ہو۔ دا اودے خننگ ٹی اس، داڑے بندغ اکثر بریرہ، دادے پارہ قلم یا قرآن۔ دانا مطلب انت سر، پہہ متوٹ؟ قلم یا قرآن، شاید دا قلم اٹ لکھوک کہ اسہ بزرگ اس لکھانو تا، ہنداڑے بندغ بریرہ دعا خواہرہ۔ دادے دعا مگر ہر جاگہ مریک، گڑاسے نا ہندن عقیدہ ءِ، بریرہ ہندانا دعا خواہرہ۔ دا دیر پرست یار۔ ہاں، دا دیر ءِ خنس تا، برے جنات پار ریگو۔ ریگو، ہاں۔ ہاں، دا مچھی نا کڈو، داڑتون۔ داس مچھی مرو مفرو سر؟ ہاں، دا ٹائم آ مچھی بھاز ءِ ایڑ تا۔ دا مچھی نا موسم ہندا دے۔ دا بھلو کڈ اسے، براہوئی تا مینگل آتا خلق اٹی ملک ایوب نا خلق ارے مستی آ، براہوئی تا خلق اسے۔ دا ہندا کشور مریک، دا ہم براہوئی تا خلق اسے۔ دا ریگو آتا براہوئی تا ہندافتے پارہ۔ ہاں۔ لطیف بھائی ہندادے خننگ ٹی اس تا، ماشاءاللہ زبردست سرے نا موسم ءِ، دا ٹائما سرے خنسہ، دا مچا اکثر اصلی تیل ہنداڑان انت مریک۔ دا سرے نا پیداوار داڑے بھاز مریک سندھ ٹی۔ ماشاءاللہ دا خوبصورت بھی ارے اور اوکان علاوہ تیل نا فائدہ ءِ تا۔ سر بھاز گڑا ٹی کاریم ایتک۔ دا ہم خننگ اٹی اس تا، ہننگ اٹی بوسن آتا۔ لطیف بھائی پین صحیح برابر؟ لطیف بھائی سیر ہندا ماشاءاللہ زبردست اسے۔ بھلو مچھ نا باغ اسے ماشاءاللہ۔ دا چنکو ہوٹل اسے، ہننگ اٹی بوسن آتا۔ او سندھی اٹ پارہ تا وڈا بوسن، او براہوئی اٹ بھلا بوسن۔ ہمونگ ہننگ اٹی۔ عمران ٹیٹس طبیعت نا صحیح برابر؟ صفا۔ اور لطیف بھائی پین ٹیٹس طبیعت نا صحیح؟ الحمدللہ خیر خیریت۔ داکا براہوئی تا ساسولی تا خلق اسے، داکا ٹنکی۔ ہراکان؟ داکا ٹنکی تا۔ اچھا۔ ہاں۔ بھلو خلق اسے، ہاں۔ اور صوفی حبیب اللہ نا ہے، اور اوکان علاوہ شیخ آتا، شیخ واحد بھائی نذیرہ، ہموفتا دا می خلق اسک۔ ہاں، لطیف بھائی، ہندا دے خنسہ، دا کسر خراب ہے، داکا دڑان۔ ہنوئی تمنگ ننے انتا۔ ہمو حساب آ داسہ ہننگ ٹی ان۔ دا جنت شاخ ءِ سر مسن، بوسن آتا ہنوئی ءِ ننے، کوٹرانی تا ڈھبان۔ پین خیر خیریت اٹ مرورے۔ عمران انت حال والا کنا؟ ائی ولاگ داسہ اسٹارٹ مسک۔ ہننگ ٹی مستی۔ اور ایکا کسر مچ خراب اس، ہمو وجہ آن دڑان دا پھرے نا کچا۔ دہن مسنو یا ای وخت آن جوڑ اف؟ نہ، نہ، داڑے کاریم بھاز کم مرے، کاریم زیادہ کپسہ دا علاقہ غاتیٹ۔ دادے اولیکو روڈ تا دادے، دا سیکی تا گچینو مننگ اٹی۔ امر کہ سوراب خضدار والا پوسکنو روڈ اس جوڑ مرے۔ دا بھی ہمو مننگ اٹی ءِ۔ ڈبل؟ دا مچھی تا کڈا خنس تا۔ مچھی بھاز پر دا ٹائما ارے تا داڑے۔ اور امر کہ اسہ موسم اس مریک، ککڑ آتے ککڑو ہلیک داڑے، ہمون مچھی تے بیماری لگک، باسنی ٹی دیر چھٹک، کلر آن کھیرہ، ہمو موسم اٹی مچھی مفک۔ باقی مچھی بھاز ءِ۔ دا پلال تے دا پڑچ بھی جوڑ کیرہ، کرسی بھی جوڑ کیرہ، ای اٹ تا کان ہمین بش۔ بشو کان اوڑ تا۔ استاد ڪهڙا حال ٿي ٺيڪ طبيعت صحيح؟ شارٽ آئيندا استاد نما ها نه؟ مڻ ڪيئن آهي؟ هن مڻ جو حساب هوندو آهي ڇا هوندو آهي؟ ها نه؟ خطرو خطرو نه آهي؟ نه نه ڀاءُ، مڙئي آيا آهيون چڪر تي۔ اڄڪلهه اسان رتيديري شهر جا آهيون۔ توهان پاڻ ڪير آهيو؟ ها نه، رتيديري شهر جا آهيو؟ اچھا، ماشاءاللہ۔ نہ، نہ۔ خلق تینا سر مسنن، داسہ ہننگ ٹی ان خلق آ۔ داکا ننا کسر ءِ۔ اور مشین اسے لطیف بھائی خننگ ٹی اس تا۔ عمران بھائی، لطیف بھائی۔ عمران بھائی امر چنا ہے خلکس؟ حقیقت ہے۔ عمران بھائی امر لگا چنا ہے؟ دا ننا خلق ماشاءاللہ خنوے تا دا اور استی نورے براہوئی تا کاریم مروک افس۔ دا ننا کسر اسے، اسے پاڑوان ننا کائک۔ مین روڈ افک، دافتا ہے، ماما علی محمد استا کسر ہے۔ ہاں۔ ننا خبر ہے مین روڈ ایکا شار آن بر، داکا شارٹ کٹ کسر ہے۔ ہاں۔ دا ننا ماشاءاللہ بروئی محلہ ہے۔ اور ایسرے آکو مطلب ننا شہر انو نے پائے، شہر میں دیہات۔ ایکا شہر بھی ارے ٹچ ءِ اٹ تا، داکا دیہات بھی ارے، ہڑتوما مزہ غاک ہلنگ ٹی ننا خلق والاک ماشاءاللہ۔ دا مالو تو دا اراک ہرا دا جوڑ مسن، دا پوسکنا، دا میر استا، دا بھی مالو ملک اسو۔ ہاں، دا تو مچا پلاٹنگ مسن، دا خیر متن ہے۔ دا ٹکری دا سڑک تا، دا ماما علی محمد استا متن۔ اور او بھی او مچا ماشاءاللہ خنس تنے آ بازار ہے، انو سمجھو براویک جوڑ کرے۔ سرے نا موسم ہے، نی چاہیے دا خلق پاسوان۔ اور اوکا شہر سٹارٹ مریک۔ ولاگ داسہ ختم مننگ ٹی ءِ۔ لطیف بھائی اللہ حافظ، عمران بھائی اللہ حافظ۔